Samueli wa kwandza, muriyango ni wa 20. Daudi na Jonathani manaika kilagane. Gonya Daudi akichimbira kula Nayothi ko Rama, na achenda kwa Jonathani, na akimuza, "Kwani nahendadze? Nakosani? Namuhendera babayo dambi yani, hatha vino anamala roho yangu?" Jonathani akimudzigidzya akiamba, "Hatha k'undafa bule. Lola, baba k'ahenda ut'u wowosi ubomu hedu uthithe bila kunambira. Kwani unanifitse kit'u kiki? Zho uambazho sozho." Ela Daudi akiapa akiamba, "Babayo anamanya t'ot'ot'o zhomu kukala uwe unafwahizwa ni mimi, ndo hatha wanena kimoyo-moyo akiamba, 'Jonathani k'avirya kugamanya gaga, mana akigamanya andahuzunika.' Ela ni jeri, here Bwana aishizho, na here uwe uishizho, isere ndalago mwenga thu kahi zangu mimi na kifa." Ndo Jonathani akimwamba Daudi, "Chochosi uhendzacho nikuhendere, ndakuhendera." Bai Daudi akimwamba Jonathani, "Lola, machero ni sikuk'uu ya kuzumwa mwezi, nami sivirya kukosa kukelesi chakuryani na muthawali. Ela niriche nikazame londani, hatha muhondo na dziloni. Ujeri wenye, babayo akimanya kukala siho na akuze, mwambe, 'Daudi wanivoya zhomu nimup'e ruhusa, ili ende haraka Bethlehemu, mudzi ambolao, mana kuna shuhuli ya kumboza sadaka ya mwaka kwa ut'u wa adamue kuko.' Bai akiamba ni karakara, mimi ni muhumikio nindakala na dheri. Ela akitsukirwa zhomu, be manya ana lengo ra kuhenda kit'u kii. Bai uwe, nihendera udzo mimi muhumikio, mana udzanangiza mimi muhumikio kahi za kilagane nawe mbere za Bwana. Ela chamba ni makosa, nalaga uwe mwenye. Kwani unihirike kwa babayo?" Jonathani akimudzigidzya, akiamba, "Hatha bule, mana ujeri wenye, kala ninamanya kukala baba adzapanga kuhenda kit'u kii, vidze singakwambirire?" Daudi akimuza Jonathani akiamba, "Ni h'ani andiyenambira wakathi undihodumulirwa ni babayo?" Jonathani akimwamba, "Ndzo fwende kurya mundani." Bai machambola osi airi machenda mundani. Gonya Jonathani akimwamba Daudi, "Ninakuahidi kwa dzina ra Bwana Mulungu wa Israeli, machero hedu muhondo saa dza zizi, nindamuza baba kuhusu uwe. Kala nindakala na mipango midzo kukuhusu uwe, nindakumanyisa. Ela chamba baba anamala kuhenda ut'u ui, gonya nisikwambire na kukwamba uchimbire, be Bwana naaniadhibu vikali. Bai Bwana naakale hamwenga nawe, here adzizhokala hamwenga naye baba. Ela nanyesa mbazi za Bwana zisizogoma, wakathi wosi ndiwoukala moyo ili nisalagwe. Hamwenga na vizho, usikose kwaonera mbazi adamu wangu, hatha chamba ni kahi za wakathi uryahu Bwana andihokala adzausa maadhui osi a Daudi kulaa duniani." Bai Jonathani akiika kilagane na nyumba ya Daudi na kwamba, "Bwana naarihize maadhui a Daudi." Na Jonathani akimuapisha Daudi kana ahiri kwa viryahu arizhomuhendza, mana wamuhendza here arizhodzihendza mwenye. Gonya Jonathani akimwamba Daudi, "Machero ni sikuk'uu ya kuzumwa mwezi. At'u mandakukosa, kwa kukala kihicho k'akindakala na mut'u. Vikikala muhondo, enda ukazame haryahu urihozama wakathi shidha zizi zirihoandza. Utharize k'anda-k'anda ya murima wa mawe, nami nindatsuha mivi mihahu pande za wo murima wa mawe, dza here kwamba ninalenga ut'u. Gonya nindahuma muhoho nimwambe, 'Enda ukaimale yo mivi hedu.' Ukisikire ninamwamba, 'Enda ukaimale yo mivi upande uu wa kwako,' ndzo, mana ujeri wenye, here Bwana aishizho, undakala na dheri, na k'akundakala na hathari bule. Ela ukisikira ninamwamba ye muhoho, 'Lola yo mivi iko mberezo,' be uka wende, mana Bwana andakala adzakuricha wende na shuhulizo. Na kuhusu uryahu ut'u furiwolagana mimi na uwe, lola Bwana ni shahidhi kahi yehu, hatha kare na kare." Bai Daudi akidzifitsa haryahu mundani, na sikuk'uu ya kuzumwa mwezi urihofika, ye muthawali wakelesi arye chakurya. Muthawali wakelesi hena ukuta here kawaidaye. Jonathani were akelesi kulolana naye, na Abuneri naye were wakelesi kugwirana ye Sauli. Ela kihi cha Daudi kikikala k'akina mut'u, ela Sauli k'anenere kit'u siku iyo, kwa kukala waamba moyoni mwakwe, "Lazima Daudi adzapatwa ni ut'u wa kumuhendya mukolo thu, bila shaka ni mukolo." Ela kunadzacha, siku ya hiri ya sherehe ya kuzumwa mwezi, kihi cha Daudi chere kichere kihuhu. Ndo Sauli akimuza mwanawe Jonathani, akimwamba, "Kwanoni ye mwana wa Jese k'adza akarya chakurya? Dzana k'adzire, na rero nazho k'adzire." Jonathani akimudzigidzya Sauli akimwamba, "Daudi wanivoya zhomu nimup'e ruhusa ende Bethlehemu. Wanamba, 'Ninavoya uniruhusu nende, kwa kukala at'u a nyumbani mwehu manamboza sadaka mo mudzini, na ndugu yangu adzanilagiza nende. Vikara, kala nidzakubalika matsoni mwako, nakuvoya niuke nende, nikaalole ndugu zangu.' Vizho ndo hatha k'adzire haha mezani kurya na muthawali." Kusikira vizho, Sauli akitsukirwa vii-vii zhomu, akimudumulira Jonathani akiamba, "H'e mwana wa mwanamuche mwangamiki na muasi, unaona simanya kukala udzakira upande wa mwana wa Jese, kudziaibisha mwenye na kumuaibisha mameyo? Mana kala mwana wa Jese andaenderera kukala moyo, uwe na uthawalio k'undaimarika. Vikara vivi, enda ukamuhale umurehe haha hangu. Kwa kukala ukunena ujeri, iye lazima afe." Jonathani akimudzigidzya babaye akiamba, "Andalagwa kwanoni? Adzahendadze?" Kusikira vizho, Sauli akimutsuha fumo Jonathani ili amwalage. Haho ndo Jonathani akimanya kukala ye babaye were ana lengo ra kumwalaga Daudi jeri. Bai Jonathani akiuka cho ho chakuryani kuno atsukirwe jeri-jeri, na k'arire chakurya yo siku ya hiri ya mwezi, kwa kukala wamushikithikira Daudi, kwa kukala babaye were adzamuhendera kihendo cha aibu. Kunadzacha, Jonathani wambola achenda ko mundani wakathi uryahu ariwokala walagana na Daudi, na were a hamwenga na muhoho muthithe. Bai akimwamba ye muhoho, "Uka malo na ukahale yo mivi nindiyoitsuha." Bai ye muhoho arihokala a malo, Jonathani watsuha muvi ukimukira na dzulu ye muhoho. Ye muhoho arihofika ho henye uwo muvi uriwotsufwa ni Jonathani, Jonathani akinena kwa sauthi ya dzulu akiamba, "Semba uwo muvi uko mberezo?" Jonathani akimupigira lonzo yuyahu muhoho akiamba, "Hedu yera haraka, usiime bule." Ye muhoho akiutsola uwo muvi na achenda kwa bwanawe. Ela yuya muhoho k'amanyire chochosi. Jonathani na Daudi ndo mariokala manamanya kunaenderera noni. Gonya Jonathani akihala zo silahaze akimup'a ye muhoho, na akimwamba, "Enda, zuje mudzini." Bai yuyahu muhoho arihokala adzagonya kuuka, Daudi akimbola haryahu arihokala, hehi na katsulu, akilala na moyo, akizizanya mara t'ahu, na makidonezana makiririrana. Ela zho zha Daudi vikizidhi. Jonathani akimwamba Daudi, "Enda na dheri, hosi fundamarigiza kuapirana kwa dzina ra Bwana kukala Bwana andakala shahidhi kahi yangu mimi na uwe, na kahi za kizhazi changu na kizhazicho, hatha kare na kare." Bai Daudi akiuka achenda na Jonathani achenda mudzini.